sama, walaupun tak sama kerja itu dalam bidang tasyiar agama Allah Subhanahu wa Taala. Jadi saling merangkul, saling membutuhkan, nyoe yang perlu dan peugah. Dan sebab orang nyoe meunyoe hana taduek-duek lagée nyoe, untuk bisa mengefek kepada beda-beda geutanyoe saling hana mendukung. Jadi dengan nan lagée nyoe temu ramah, komunikasi sering segala macam, maka alhamdulillah, jadilah seolah-olah geutanyoe saboh ureuëng syik teuh, adoe aduen teuh, di saat geutanyoe tameuduk-duk dan tasebar agama Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe keu masalah ramé geutanyoe pendukung, ramé geutanyoe awai tanyoe beudôh segala macam, lôn cerita bacut meunyoe lôn tuan meu'en media nyan 2015 waktu. 2015 ka lôn meu'en, galom na ureuëng laén meu'en, nyang na keudroe teuk, Teungku Bukhari di Jeunieb. Ya, bah. Jadi, lôn meurasa droe lôn mantong payah lôn mintu ngon ureuëng droe. Payah lôn raba bak jaroe ureuëng droe, payah lôn mintu bak ureuëng droe, segala macam peureulée keu ureuëng droe, pakon? Karena lôn ha'ék lôn keudroe lôn. Kan, karena tamong syeuruga keudroe buet hék. Nyoe, tapi meunyoe taramé-ramé ka mangat nyan. Adak teugeuti tinggi-tinggi dalam kawan kan, nyan lewat ju. Meunan lah surah jih. Maka dari nyan keuh jamaah, gurée-gurée lôn meutuwah, asoe syeuruga ban bandum. Ya, dan ke doa nibak Allah. Maksud dan tujuan geutanyoe nibak uroe nyoe adak meujeuet beuma hase dengan semangat nyang ka geutanyoe, nyang tanom dalam jiwa raga geutanyoe untuk tasyiar agama Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, langsung tatamong dalam tujuan. Yang pertama sekali, temu ramah geutanyoe tujuannya yaitu untuk tarekrut, tapeugét struktur di antara geutanyoe gurée-gurée dalam hal jadual pengajian dalam grup GMA yang ka lheueh geupeugét akun lé gurée geutanyoe, Gurée Muslim. Jadi, karena akun nyoe mantong ubit that, padub na ka Gurée Muslim pengikut? 75. Oh, ka di. Ha, jadi meunyoe geutanyoe uroe nyoe hana sering ta-open, hana tapeduli-peduli keu akun nyan, maka hana makna taduek uroe nyoe. Nyoe taduek uroe nyoe keupeue? Untuk membangkitkan akun tersebut. Peue akun nyan? Akun geutanyoe bersama, bila memang geutanyoe taanggap bersama. Maka nyan keuh tujuan geutanyoe. Jadi tujuan jih untuk contoh meunoe, beusifat long live. Nyoe untuk geuék lé dandang, dandang peunoh akun, geuék lé Gurée Muslim ngon akun